U b'alam tuk' u tal k'oy. Atik uma'l u tal b'alam tuk' uma'l u tal k'oy. As a' kole' tan atik chane' kuxh u tal k'oye' ti' uma'l u tal tze'. As oon uma'l u b'alam uva' kolinaj chitu', as kat ilej txoo u tal k'oye'. Xe'on b'oj in a' nunsa' uva' ye'xheb'il kuxh la xe't svi'. As b'ey ok tzan in tan la inchib' yaxh. Ma kat aab'i la'? taq' txoo chita' tak tal te u tal k'oye'. Tii, ta' kuxh u tal k'oye' kat tal ve't te u b'alame'. Tul til ve't u tal k'oye' ivat u b'alame' xe' toj uma'l u tze'. As a' kole' tan ech kat tal ve't u k'oy ile': La kuxh ib'ek' in u b'alame' ni tale', tuk' kuxh uva' tz'up kuxh in, as kam kuxh la tulb'e in txoo ni tale'. Loq'e' uve' il txoo ile' kat vatya. As tuk unb'an uma'l uva' ti' txoo. Tzib' kuxh u tal k'oye' ikalut ti' u b'alame'. As va'l chit toq' ve't iju' txoo. As iqitz ve't kan u k'oye' vijee txooe' ti' u tze'e'. Tul uve' ul ve't taama u b'alame', as va'l chit iqatut ve't txoo itzi' tan ye' nitx'ol ve't txoo isaaput vijee' ti' u tze'e'. As va'l chit itze'len ve't u k'oye' ti' u b'alame'. As ech tal ve't u k'oy ile': Tuk unsaapu axh. As ye'l in la b'ek' ve't in tan ama' chit uve' tz'up kuxh in see' as nu kuxh achaj in. Tuk' kuxh koj uva' tz'up kuxh in as ye' la uch unb'anat uve' nab'ane'. Asoj ye'xhkam la b'an ve'te' as tuk unsaapu axh, ta' ve't u tal k'oye' te u b'alame'. As b'a'n kuxh eb'a, ta' ve't u b'alame' tal ve't te u k'oye'. As isaapu ve't txoo vijee u b'alame' ti' u tze'e'. Kam ni teesan kat u po'tisa'm yole' uva' ti' u b'alam tuk' u tal k'oy? U txumb'ale' ve' ni taq' kan u tal po'tisa'm yole' as a'e' uva' va'lexh kuxh la ipaasa tib' u uxhchil vatz uma't imool, as nim kuxh la inache', as ye' kuxh xo'n umaj xaol ste. Asoj la b'anax unq'a txumb'ale' uva' la kuxh ije'sa tib' uxhchil, as la q'aavisal ch'ex vatz as la ilej umaj il tza'l. Uma'l u txumb'al ni taq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.